Gur Dai altermaal. Deling wel ik juu weegi, wat em me di Aapler maaki ken, da weet I, diar ken em se. Jaa, dit sen di Aapler jir. Dit sen gur ekstra Ring. Da skiar ik ön Steken. Dit es dit Fat fuar di Kompost. Diar kumt di jir iin. Jaa, luki, jir haa ik sa'n Maskiin. Kumt diar ön. Jaa. En da wel ik. Jaa. Jir. Tau. En Numer 3. Didiar Geraat ken em sa koopi, ek? Metjens Fat diarbi. En dit es fan Severin, diar ken em bi Severin uk tau en bet bistel, da gair't en bet wakerer. Jaa, en dit es en Buurt fuar min Drüchgeraat. Dit fuar di Doris tö se. Diar kumt et sa hen. Bi di Aapler nem. Dit Baakpapiir es fuar mi dit beest. Aur dat ik diar alerwegen dit gur wel fan of haa ken. Ik maaki jaa uk üđers Saaken diarme, sa üs Eerebaien en Helbaien, en wat ken ik, Baien. Di gung alerwegen gur of. Dit gefalt mi am beest. Jaa, ik saag al, dit uur metjens brün. Man maaket dit niks üt. Ken em jaa Sitroonensaft ön maaki, da uur dit ek brün. Dit es jaa ön Steken gingen. Kumt metjens bi. Jaa, en dit es üüs Drüchgeraat. Hop. Dit maaket dit nü drüch. En da dit nü klaar sen, ken ik di Temperatuur forstel. Da gair't en bet wakerer. Üp 60 Graad. En jir ken ik di Tir forstel. Wan't 3 Stün sen, da ken ik uk 5 fan maaki. Da gair't üp 0 en da ken ik iinstel. 5 Stün. Sa. Dit giit ik āp. En da let ik dit 10 Minüten tii. En wat diarbi ütkumt, dit haa ik jüst al. En gur Kop Frücht fuar Wunterdaagen. Gung Uast of Weest, itüüs es beest. Sünhair.